Виктор Шогжапович Көк-оол аттыг Тыва Республиканың Национал хөгжүм-шии театрының 85 чыл оюнга тураскаадып, Корней Иванович Чуковский аттыг бичии уруглар ном саңының чурт-шинчилел болгаш чечен чогаал килдизинде театрга хамаарышкан номнар-биле таныштырар-дыр бис. Тыва театрның сайзыралынга улуг идигни берип турар чүүл бир-ле дугаарында чоннуң байырлалдары болгаш шаг-төөгүден ойнап келген тыва оюннары болуп турган. 1936 чылдың январь 10-да найысылалга, өөредилге комбинадынга бир дугаар тыва театр студиязы 10 кижиден тургустунган. 1936 чылдың март 25-те бирги концертти олар чонга бараалгатканнар. Республиканың төөгүзүнге ол хүн тыва театрның ажыдыышкыны болганы өөрүвестиң аргазы чок. Дараазында хүннерден эгелеп, республиканың аңгы-аңгы булуңнарынга солун, хөглүг концерттерни чонга бараалгадып, көргүзүп эгелээннер. Тыва театрның төөгүзүн эки ханы билип, улуг сонуургал-биле аныяк өскеннерге номчуурун сүмелеп тур бис. Ол болза Клара Чамыяңовна Сагдының «Тыва театрның тургустунган төөгүзү» деп ному база улуг эртемденнерниң Валентина Найдакованың биле Айлана Күжүгеттиң номнарын бараалгаттывыс. Бүдүп Болат-оол Кыргыс оглунуң «Тыва сцена чугаазы» деп ному актёрларга болгаш бот-тывынгыр уран чүүл кижилеринге дузаламчы ном бооп турар. Театрның сценазынга ойнап чораан тергиин артистерниң дугайында бижээн номнарын бараалгаттывыс. Шынап-ла, Тыва театр 1936 чылдан бээр бо хүннерге чедир бодунуң төрээн чонунуң мурнунга үзүк чокка бараалгап келген. Бистиң театр кижилерниң сагыш-сеткилиниң бедиинге чедип, амыдыралдың ёзулуг утка-шынарын ажыдып, маадырлыг чоруктуң мөзү-күжүн болгаш чаражын алгап келген. Ол дугайын театрның эрткен төөгүзүнде ойнап келгени элээн каш шиилерин адаптарга-ла илерей бээр. Ынчангаш шиилер чыындызын силерге таныштырар-дыр бис.